سلام کل چاروکاں، من نثار ابراہیم، شما چارگا یوٹیوب چینل توجیل نظر آباد ءَ۔ مرچی ما اتکیں پل آباد ءَ کہ پل آباد ءِ گراؤنڈ ءَ کرکٹ ٹورنمنٹ ءِ مرچی فائنل بوگا ایں۔ فائنل ءِ مرچی آخری اوور ءَ روگا ایں۔ ما آتکگیں مردماں یک جستی ءَ باریں جست ءِ جواب مردم پل آباد ءِ مردم چی دیں گراؤنڈ ءِ سجیں مردماں رویں جست کناں باریں مردم مارا چی جواب دیں۔ گڑا بیا رونے مردماں جست کنیں باریں پل آباد ءِ گراؤنڈ ءِ سر نندوکیں مردم مارا جواب چی دیاں۔ بیا رونے۔ جیسا کہ ترا یہ گاڑی گونے روگا ہے نا؟ ہمشے دیمے ٹیرے گوا 10 پونڈاں، ہو۔ پشتے 20 پونڈاں، ہو۔ اسٹوپنی ہے 5 پونڈاں۔ ہو۔ نو ہمیں ڈیورے عمر چچو بی گاڑی گون روگا ہیں۔ تو نو ہمیں ڈیور کو ڈیور کو اتر گگ گونا۔ ہو، نو ادا نو ڈیور ہے، نو چا ڈیور نو آوا تو ہم گپا ڈیور ہے گپا یہاں کا۔ ہو۔ ڈیور بلکن کا انچے ڈیور نیست، نو ڈیور جن نیست۔ نو من تو چا ڈیور عمر چچو بی گاڑی گون روگا ہیں۔ تے ڈیور وڑ وڑیں ڈیور بی، ڈیور وا دو سالی گو نہ بی۔ اے گپ تو حق جت ترا مستریں برات ہست؟ کیا بناؤ؟ تئی مستریں برات، ترا چیا مستریں؟ اللہ، سب چون من مستر نہ بی۔ تو من اچھے نزاناں۔ گپ۔ پیسرا پیداک بی مستریں برات ہما بی۔ داکہ مست پیداک کا کہ من پیسر پیداک بودی نا۔ ما یہ چی من مستر زانے کا ترا مستریں، نو ترا دوستان چیا ترا مستریں؟ مستر وہ تو وائی گپا تو اچھے مستر سوال اللہ جان۔ اللہ و بیشک، اللہ و دوستان مستری۔ اللہ و ہر کسا اچھے وڑی مردم پیدا کن و مستری بی۔ ہاں۔ تو نو ہمیں گپا جنگا تو دگے بارے دگے چی گوشے؟ اے انو پیک اپ ترا گونے راو گائے نا۔ ہمیں پیک اپ دیمے ٹیرانی گوا 10 پوڑا، پشتے 20 پوڑا۔ اسٹوپنی ء 5 پونڈاں۔ نو ہمے ڈیورے عمر چچو بی کہ گاڑی گون روگا ایں؟ ڈیورا عمر ہچ نہ بی۔ چونی نہیں روگا ایں؟ نہ۔ چون، چون۔ ڈیور نے گاڑی نا۔ ڈیورا گونے ہم گاڑی روگا ایں۔ ہاں۔ نو یہ عمر نہیں۔ ترا، ہاں؟ عمر نہیں۔ نہیں، عمر نہیں، واقعی یار، جواب ہمیشا۔ اچھا، ترا مستریں برات، ہاں؟ اناں۔ کستریں؟ آؤ۔ تئی کستریں برات، ترا چیا کستریں؟ عمر کستریں۔ ہاں؟ عمر کستریں۔ چہ منا چہ رند بوتا۔ ترا چہ رند بوتا؟ ہاں۔ من زانن ترا چہ رند بوتا کستریں۔ ہاں۔ ترا چہ چیا کستریں؟ ہاں، چو ما مستر آئی چیرا۔ آؤ، تو مستر، من زانن تو مستر، آ ترا کستریں۔ ہاں۔ نو من ترا گوشتیں، آ ترا چیا کستریں؟ قد بالادا چی کستر؟ انو پک اپ گاڑی ترا گونے روگا ہے نا؟ ہاں جا۔ ہمشی دیمے گوا 10 پونڈا، ہاں۔ پشت ٹیرے گوا 20 پونڈا، ہاں۔ اسٹوپنی 5 پونڈا۔ ہاں۔ نو ہمے ڈیور عمر چچو بی گاڑی گون روگا ہے۔ ڈیورا سو روگا ہے، اسپیڈا چچکو روگا ہے نا، اچھا گوا روگا چچکو۔ گاڑی انو کہ جیسا کہ من گوشا پک اپ ترا گونے روگا ہے نا؟ ہاں، بالکل۔ ہمیں گاڑی دیمے گوا ٹیرانی 10 پونڈا۔ 10 پونڈا۔ پشتے 20 پونڈا۔ 20، اچھا۔ اسٹوپنی 5 پونڈا۔ اچھا۔ گڑا ہمیں ڈیور عمر چچو بی کہ گاڑی گون روگا ہے۔ تقریباً 50۔ تقریباً 50۔ ہاؤ۔ اچھا، پکا؟ ہاؤ، تقریباً ترا 50 با۔ کستریں برات ہست؟ اے نہ نیستے۔ مستری ہست؟ نیستے۔ ترا ہچ نی؟ اے نہ۔ منت وارا۔ ہاں۔ اچھا، گپا گوش دانا، انو پک اپ ترا گونے روگا ہے نا، ہمیشے دیمے گوات 10 پونڈا نا، پشتے گوات 20 پونڈا، ہاں۔ او 5 پونڈا میں اسٹوپنی ہے گا۔ گڑا ہمیں گاڑی کہ ڈیورا گون روگا، شمر چچو بی؟ ڈیور ہے۔ ڈیور ہے عمر؟ ہاں۔ ڈیور عمر، من چیزاں چچو بی، ڈیور۔ پتا نہیں۔ ایچ بہو، ایچ پر نہ تھا نہیں؟ ڈیور جندے عمر۔ ہاں۔ ہم جیسا کہ ترا گاڑی گون روگا نا، ہمشے دیمے گوات ٹیرانی 10 پونڈا، پشتے 20 پونڈا، او 5 پونڈ اسٹوپنی ہے۔ نو ہمیں ڈیور عمر چچو بی؟ 35۔ 35 سال بیتی؟ ہاں۔ اچھا، تئی مسترین برات چیا مسترین؟ ہاں۔ تئی مسترین برات نواز نا؟ ہاں۔ ترا چہ چیا مسترین؟ تئی مسترین برات؟ چیا مسترین؟ چہ مسترین پیسر پیدا ہوتا۔ ما وہ زان پیسرا پیدا ہوتا، ترا مسترین؟ ہاں۔ ترا چیا چہ مسترین؟ سالا چی؟ سالا چہ ترا مسترین؟ ہاں۔ من سوال اسی کہ انو پیک اپ ترا گونے روگا، ہمی پیک اپ دیمے ٹیرانی گوا 10 پونڈا، پشتے 20 پونڈا، اسٹوپنی 5 پونڈا۔ نو ہمیں ڈیور عمر چچو بی کہ گاڑی گون روگا ہے؟ ڈیور عمر چچو بی؟ ہاں۔ ڈیور عمر چی بی، ڈیور 20 سالے ہم بی، 5 سالے ہم بی، او 30 سالے ہم بی۔ زیادہ زیادہ ہمیں ایج بی۔ تو یار چچو بی؟ 20 سال ہے، 22 سال ہے ہمیں ایج۔ 20، 22 سال بی، ہاں؟ جی ہاں۔ ترا مسترین برات؟ بناؤ۔ تئی مسترین برات؟ ترا چہ عمر، ترا چی بی؟ ترا چے مستری؟ ماشاء عمرہ۔ تئی مستری برات چے مستری؟ عمرہ۔ اچھا، جست ایشی کہ انو جیسا کہ پیک اپ ترا گون روگا ہے نا، ہاں۔ ہمشے دیمے گوا 10 پونڈا، پشت 15 پونڈا، اسٹوپنی 5 پونڈا، ہما ڈیور عمر چچو بی؟ پیک اپ منا گونے نا؟ ڈیور ترا گونے آو؟ ڈیور منا گونے، منی عمر 20 ہے۔ 20 سال بی؟ ڈیور عمر 20 سال بی۔ 20 سال۔ اچھا، من کلا اولی مرد تو کہ تو سوال زانتا جواب۔ اے کس نہ زانتا؟ دنی کتا کس نہ زانتا۔ ترا ہم پیسر گوشتگ مردم کے سوال ہیں۔ ہے نا؟ ہاں۔ من وتی مان ڈات۔ اچھا، تئی وتی مان ڈات۔ ہاں۔ تئی مسترین برات؟ ہاں۔ تئی مسترین برات چے مسترین؟ من چہ مسترین۔ او ترا چہ مسترین؟ چے واسطہ ترا مسترین؟ من چہ پیسرا پیدا بوتا۔ من وزان ترا چہ پیسرا پیدا بوتا ترا مسترین۔ ہاں۔ تو چے واسطہ مسترین؟ بس مسترین، من چہ مستر برات ہے۔ تئی مستر برات ہے۔ ہاں۔ ہمیں واسطہ کہ ترین چے واسطہ چہ مسترین؟ من 2 سال پیسرا پیدا بوتا۔ ہاں۔ اچھا، یا گاڑی ترا گونے روگا نا، ہمیں گاڑی دیمے ٹیرے گوا 10 پونڈا، پشتے 20 پونڈا، اسٹوپنی 5 پونڈا، گوات نا، نو ہمیں ڈیور عمر چچو بی تی یلا۔ 55۔ 55 بی؟ ہاں۔ باقی تو۔ اچھا، تئی ترا مسترین برات است؟ ہاں۔ تئی مسترین برات چے ترا مسترین؟ چے سرا چہ مسترین؟ تئی مسترین برات چے ترا مسترین؟ من عمرا چہ مسترین۔ اچھا، منی سوال سروس سر گوش دانا۔ بوشی۔ گاڑی ترا گونے روگا نا؟ ہاں۔ ہمیں گاڑی دیمے ٹیرے گوا 10 پونڈا، ہاں۔ پشتے گوا تی 20 پونڈا، ہاں۔ ہما اسٹوپنی گوا 5 پونڈا۔ ہاں۔ ہم ڈیور عمر چچو بی؟ ڈیور عمر چچو بی؟ اچھا، ڈیور بی 12 سال ہے، بی 12 سال بی؟ نہ، چوڑی نہیں، بی بار ڈیور اور کسی سالی۔ تئی یلا عمر چچو بی؟ ما گوشت نکی ترا۔ نزانے؟ بالکل تو۔ ترا مسترین برات است؟ ہاو۔ تئی مسترین برات ترا چی بی؟ برات بی؟ مسترین برات بی، ما کستر نہ مسترین۔ نہ، تئی مسترین برات ترا چے مسترین؟ برات من مسترا پیسرا پیدا ہوتا، رندا پیدا اچھا، ہوتا۔ پیسرا پیدا ہوتا، ہمیں واسطہ ترا مسترین۔ من زانے ترا پیسر پیدا ہوتا کتے مستری نا؟ ہاں۔ ترا چیا مستری؟ من چیا مستری؟ پیسر پیدا ہوتا من رندا پیدا ہوتا۔ گڑا ہمیں ڈیوار کہ گاڑی گونے شما چچو بی؟ چے مطلب چے، چے؟ ہمے پیک اپ ترا گونے راو گائے نا؟ ہاں۔ ہمشے دیمے گوا ٹیرانی 10 پونڈا۔ ہاں۔ پشتے 20 پونڈا۔ ہاں۔ اسٹوپنی ہے 5 پونڈا۔ نو ہمیں ڈیور عمر چچو بی گاڑی گونے راو گائے۔ ڈیور عمر چچو بی؟ ڈیورا عمر بی، 20۔ 20 بی؟ ترا مستریں برات ءَ؟ من ءَ نہ مستریں وتاں۔ کستریں برات ءَ؟ کستریں، او۔ تئی کستریں برات ءَ چیا کستریں؟ من چہ کستریں، من چہ پیسر پیدا نہ، من پیسر پیدا بوتاں نا۔ من زانی۔ او۔ ترا چہ چیا کستریں؟ من چہ عمرہ کستریں۔ انو جیسا کہ ترا پیک اپ گونے راوگا ہے نا؟ او۔ ہمیں پیک اپ دیمے ٹیرانی گوا 10 پوڑا۔ ہاں۔ پشتے گواتی 20 پونڈاں، 5 پونڈ اسٹوپنی ہے۔ گڑا ہمیں ڈیور عمر چچو بی کہ گاڑی گون روگا ہیں۔ ہاں؟ عمر چچو بی ہمیں ڈیور ہے کہ گاڑی گون روگا ہیں۔ عمر وڑ وڑ آستے۔ تو بگو ہمیں گاڑی من ترا کو ترا گون روگا ہیں، نام عمر چچو بی ڈیور ہے۔ عمر بی 10 سال بی چند۔ 10 سال بی ڈیور ہے۔ اچھا گپا گوشدار۔ ہاں۔ دومی سوال اسی، ترا مستری برات ہست؟ ہستی ہوں۔ ہستی؟ تئی مستری برات، ترا چیا مستری؟ عمرہ چہ مستریں۔ واجہ شما چارے کہ مچے میں پل آباد گراؤنڈ چارے، ما چکر جت تو مردمان جست کناں کتا، میں سوال کسا سوال جواب نہ، شما کہ سوال جواب مردمان چارے کہ مردمان چے جواب دا؟ منی سوال یہ بوتا کہ ترا گاڑی گونی، ہما مردمان شکا ترا گاڑی گونی راوگا دیمی ٹائر گوا 10 پونا، پشت 20اں، اور اسٹوپنے 5اں، ڈیور عمر چچو بی۔ سوال جن کے درستاں اشکو جواب شما چیدا، بلے ڈیور ہمشے جندی۔ من ہمشی جندے عمر جستاں، بلے کسا وتی عمر وڈ نہ سان۔ اور میں دومی سوال من یہ بوتا کہ تئی مستری ما ترا، ترا چیا کستری؟ لتیا جواب کہ صحیح دا، من کرا لتیا نہ دا کہ پچا عمرہ چا کستری۔ میں نہ تو آرام۔